Waagosh miinwaa Aandek. Awi ba-gizhebaawang. Waagosh gii-baamse be-mtigwaaki. Wiin gii-gchi-bakade miinwaa baa-ndawaabndaan gegoo waa-miijid. Wiin gii-waabmaan Aandek nmadbid eshpizid dikon mtigong. Mjignaan gaanen jiis da-dooning. Niin nda-zaagtoon jiis, nanendam Waagosh. Niin nda-nendam ngii-mkaan nda-gizhebaa-wiisniwin. Dash aaniish waa-zhi-debnamaa jiis? Wiin nanendam miinwaa nanendam. Dash wiin gii-mkaan kendaaswin nendamowin. Niin nga-zhi'aa wii-giigidad. Wiin nmadbi niisayiing mtigong miinwaa naabi shpiming e-yaad Aandek. Mino-gizheb, Miss Aandek. Aawan e-gnaajwang giizhigak, gaawiin na? Wiin kida. Aandek gii-gnawaabmaan Waagosh, dash kidsii gaawiin gegoo. Niin ngii-kid mino-gizheb. Gi-noondaw na? Gnabaj giin gaawiin gda-noondawsii oodi shpiming. Gii-gwedwe Waagosh. Aandek gegoo gii-nanendam. Wiin mjignaan owi jiis ayatin wiin dooning miinwaa bekaayaa. Maanda gaawiin da-wenpadsinoo, nendam Waagosh. Dash wiin gaawiin boontaasii. Miinwaa zhoobiingwetawaan Aandek. Gikendaan, Miss Aandek, giin geget gdaaw menji-gnaajwid bneshiinh maampii aki. Waagosh gii-kida giimoodzid nikeyaa. Gda-miigwansag chi-waaskoziwag. Gda-shkiizhgoon kendaaswinoon. Gda-doon da-giinaamagad. Akina gegoo giin e-aawyin chi-nishin. Giiyaabi Aandek gaawiin gegoo kidsii. Dash Waagosh gii-ni-aabjitaa. Wiindmawshin, Miss Aandek, na gda-nwewin chi-mintaagwad? Niin ngii-noondam giin gda-yaan e-gchi-minwemagak. Daga nagamtawshin. Eta bezhig nagamowin. Dash niin nda-wiindmawaag akina gwaya giin geget gdaaw menji-aawyin, giin gichi-aawyin bneshiinh. Geget gwa gichitwaa-gimaakwe akina bneshiinyag. Maanda ezhichigemagak Aandek ezhi-yaag chi-nenmang. Wiin gii-ndawendaan akina gwaya wii-kendang wiin gii-yaan menji-gnaajwang nwewin. Wiin gii-ndawendaan akina gwaya wii-kendang wiin aawid gichitwaa-gimaakwe akina bneshiinyag. Wiin miigwen bangii zhoobiingwening, dash chi-zhoobiingwening. Dash wiin gii-nsaaknaan da-doon wii- nagamad wiin menji-nishing nagamowin iw Waagosh, miinwaa plop! Jiis gii-mjigode zaagjiyiing da-dooning miinwaa mii go Waagosh da-dooning. Wiin giigidan bezhig giigidang. Miigwech owi gaa-minpogwak gizhebaa-wiisniwin, Miss Aandek. Baapi Waagosh eni-maajiigaadesed. Yaan e-zaagidwin gijichaag. Dash wii go Aandek nishkaadzi webnaata wiin ganan mtigong kidad: Owa giimoodzi-waagosh. Baamaa miinwaa niin nga-naagdawendaan nda-jiismenaa. Mii owi shkwaaseg dbaajmowin.